Ah, sé lonèr. Ah, ou sé lonèr, alor. Anfin, ah, ou sé lonèr. Sé sa. Koman i lé, Sarah ? Lé la, ou mèm, sa va ? Ou mèm, ou lé bien ? Moin lé bien, moin. Mé aou la, mi domann aou parske aou la fé la rout, ou sort loin, ou pou vni isi. Oui, ba oui, mé sé touzour in plézir vni isi. Lakèy, sa va, lé cool. Hein, lé cool, lé cool, lé cool, lé cool, hein. Bokou dolo la pasé sou in bonpé pon dopi Sin-Zozèf pou arivé ziska isi. Ah oui. Mé nou va pa parl de tout sèt lo la pasé sou sèt pon la, la, mé nou va parl de ou, puiske ou la désidé d'alé nazé dan sèt lo la. Oui. Hein, n'est-ce pas, Jimmy ? Oui. Jimmy Nati osi, hein ? Sa va, sa va, na Sarah Nati laba, Jimmy Nati, hein ? Sa va, oui. Li la parti nazé in pé. La parti, mé moin té oblizé de travay apré parske... Mé i pans amoin in ti koukou mi vé fé pou in marmay ki lé la, a La Rényon, é ki travay tanzantan in ti pé avèk moin osi, tanzantan. Oui. É li apèl David. David Brique. David Brique, oui, le frèr d'Olivier, hein ? Oui, oui. Li la shant in morso, li lété... Ou koné Nazé, toi, hein ? Hein, tu koné pa morso la ? Morso, ou koné Nazé, hein ? Si, mi koné morso la. Ou la désidé d'alé nazé in ti pé tousèl, hein, de fèr le gran so, kom i di, hein ? Oui, sé sa, sé sa, sé sa. De partir in ti pé an solo, hein, dan la mizik. Sé sa, an solo, oui. Esplik anou. Ben, mi fé tousèl é lé natirèl, parske, ben, kom di papa, dopi pti, mi shant, épi mi suiv ali partou pou la mizik, é kom la, fo dir ke ou té koris dopi lontan. Oui, osi. Hein ? Mé mi té koris avan osi. Ouais, donk sé sa ki la form aou in ti pé, non ? Apré, é ziska lèr osi, hein. Ouais, ouais, ziska lèr. Mé sé sa osi la fé dévlop in ti pé mon voi osi, hein. Ouais, ouais. Donk, voilà, apré, mi remèrsi ali osi, parske sé gras a li mi shant, hein, kan mèm. É ben, pou moin, sé in fierté, kan mèm. Ouais. In promié morso, sa, in promié klip, an tou ka. Promié klip, promié morso. Mé promié osi shanson ? Oui, promié shanson. É kèl non, kèl non dan sèt promié shanson la, parske ou la pa désidé de fèr ninport kèl shanson, out morso i apèl La Mizik. La Mizik, oui, sé sa. La Mizik, hein. Ki la ékri sèt shanson la ? Sé papa, le... Hein, le... Moin la alé oir ali in ti kou, hein. Alé, alé. Jimmy, hein, Jimmy Nati, hein. Ou la ékri se morso la. Kan ou la ékri sa, ou té savé ke sété pou Sarah ? Oui, mi savé, mé té pou èl mèm. Té pou li mèm ? Té dédié, sé pou se moin, té pou èl mèm. Hein. Té pa pou moin, an tou ka, alé. Ouais, ouais. Mi gingn pa shant sa, moin. Ou gingn pa shant sa, ou ? Mi gingn pa shanté. Ouais, ouais. Mé sa, té pou èl mèm. Ouais, ouais, ouais. Sé pou relèv in ti pé la zénès osi, La Rényon osi, hein, mé la, in ti pé la zénès du mond mizikal, hein. Ouais, ouais, hein. Épi, ben, moin la, sé in ti pé shanté. Bon, in promié shanson konmsa, i falé vréman ke ou trouv lé mo, ke ou trouv le tèks ki va avèk é tout sa. Voilà, fo trouv lé mo pou, ba ouais, pou toush, dé parol ki toush lé jenn konmsa, parske, ba, apré, lé vréman rar de trouv dé pèrsone a son az ki shant de séga konmsa. Ouais, ouais, ouais. Épi, non, mé se morso la, té vréman pou èl, sa, lété pa pou moin, an tou ka. Hein, ah, ou lé in pé dan le reggae, dan le séga, bokou, hein. Voilà. Moin, dan le reggae, séga. In séga osi, voilà, souvan, souvan, souvan. É aou, Sandra, ou lé dan koi ? Sandra, Sarah, pardon, ou lé dan koi, ou, hein ? Non, mé dan tout osi, séga, reggae, séga, séga morisien, tout. Ouais, ouais. Lé shanson anglé osi, mé dedan osi, bokou. Dan tout, apépré konm papa. Ouais, nou la u azot lokazion de voir azot dernièrman dan in émision ke zot la pas isi avèk le group, Destination. Destination, hein. Ou la nou la vi aou osi, hein, dan le kèr, mé osi an shan prinsipal. Donk, ou la shanté osi la shanson, La Mizik. Hein, mé ou la shanté osi pa mal de shanson an anglé, tout sa. Oui. Donk, ou adapt aou in ti pé, ou lé in, konm i diré, in piès adaptab dan la mizik, hein. Voilà. Dan le triaz, la poin, dan out shanson, la poin triaz. Non. Hein, ou pé alé ninport in... Papa, li di amoin, shant in shanson la, mé apré la shanson, li la fé. Mé apré, avan de shanté, fo mi voi si i donn amoin anvi de shanté. Ouais, ouais. Mé la plipar mizik, sé mon stil, sé son stil. Ziska i donn amoin plis anvi d'alé. Mé out stil vréman, ousa ou rekoné aou dedan, sé vréman le séga ? Moin, mi trouv le séga morisien, li pas plis su moin. Ouais, ouais. Moin, sé mon avi. Ouais, ouais. Mi san amoin plis alèz dedan é mi kadans plis dedan. Ah ouais, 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 ouais. Poukoi sa ? Parske ou la antann plis de séga morisien kan ou té pli jenn ou koman ? Ben, an fin de kont, moin, ma vréman komans èm le morisien par rapor le shantèr Lynn, ke zordi li lé pi parmi nou. É sé la ma komans ékout morisien, ma komans ékout Olivier Brique. Mé Olivier Brique, mi koné sa dopi avan, in. Ah ouais. David Brique, Carino, tout le moun, in pé tout le moun, Kaya, Cassia, é tout sa la. É donk, du kou, ben, Cassia osi, in. Cassia osi, in. Ouais, ouais. In pé tout, épi voilà, sé konmsa osi la fé, voilà. Alor, néna bonpé d'artis isi La Rényon ki èm bann shanson morisien é ki ne zur ke par sa, in. Médérice, par égzanp, in, ki ne shant prèsk ke bann shanson avèk in konotasion morisièn, in, nou va dir, in. Ouais, sé vréman parske sèt mizik-la, sé in mizik ki lé atrayan, ki lé atiran, ki lé dansan, ki, bon, nou lé pa, nou lé in ti pé shovin, nou èm bien nout mizik, mé nou èm osi la mizik de Moris. Sé sa, oui. Égzaktoman, alor, in. É Jimmy, kan ou la ékri sèt shanson-la, la, ou la voulu mèt osi a l'intérieur in ti konotasion morisièn dedan, in ? Oui, déza, la baz, le promié morso mèm k'nou lavé fé o débu mèm, navé ke tipik kréol dedan. Mé bon, apré, mi sa voir, mi voi avèk mon ti Sonji. Mi di ke non, bin, i mank kékshoz la. Donk la, nou la razout in tipik ravane dedan. Ouais, ouais. Parske ou koné, ravane, sé tipik morisien, sé morisien. Ah, sa, sé morisien, ouais, ouais, ouais. Nou la voulu razout... Le roulèr lé a La Rényon, voilà. Ravane lé laba. Le ravane lé morisien. Ouais, ouais. Donk, nou la voulu razout se ti plis morisien la, ti ravane dedan. Ouais, ouais. Pou, bin, pou anbolé déza le morso, parske la mizik morisien lé top, mé nout mizik lé vréman top osi, i fo dir, i fo dir. Ouais, ouais, ouais. Donk, sé, mi vé pa dir ni non pli, nou, la mizik kréol, in. Mé lé vré k'avèk in ti trik morisien dedan, i aport son ti plis. Dakor, dakor, alor. Dakor, dakor. Voilà. Nou va alé tout suit sur sèn laba, lot koté laba. Nou va éséy fé sèt shanson-la avèk Sarah, in, an live dirèktoman. An live, oui. Ou la pa pèr du live, ou, in ? Non, moin non. Moin, si fo alé, mi sava. Mi renons zamé. Mèm out papa la gitar é moin la bas, i zèn pa ou, in ? Non, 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 non. Nou lé pa avèk le group Destination au grand complet, in ? Lé mèm pa o konplé ditou, in ? Voilà. La pa pèrsone lé la, in ? Sé sa. In, nou la fé in ti koukou Néné, in ? Mé mi pas in ti koukou kan mèm a Néné, Dominique, Cédric, Timothée, Thierry, Eddy, tout le bann mizisien, Linda. Linda osi, Titi, é Marie-Delphine osi, mi fé azot in gro bizou é nou pans azot for isi osi, in. Ouais, ouais, bien sir. Bin, an tou ka, si ou lété la zordi, sé pou prézant out promié shanson. Voilà. Ma première chanson. Premier clip aussi. Premier clip é reprézanté par le group Destination. É mi pas in ti koukou a Joanne é Karen osi. Voilà, égzaktoman. Nou va reparl de zot dan in ti linstan, mé la, tout suit, nou retourn in ti kou, anfin, nou retourn, parske nou la parti talèr antrenn in ti kou le morso, parske moin, mi koné pa ditou le morso, in, é moin, mi sra la bas, out papa a la gitar, in. Ou lé pa in gran gitaris, i paré. Ouais. In ? Mé ma la vi ke ou ramas mon antèr, bon, fé. Non, mé pa, parske kan ou di konmsa, ou lé pa gitaris, ou zoué in ti pé konmsa. Non, mé mi éséy, mi éséy. Ouais, mé nou la parti antrenn in ti pé avan d'alé fé le morso tout suit. Ma vi Néné, ma pa Néné, mi di, "Kèl zakou i lé." Lé bon, lé bon, lé bon. Nou sava tout suit, alor, Sarah ? Alon. Lé bon ? Alon. Apré, nou revien apré, in ? Lé bon. Alé, pa, nou rès la apré, in ? Oui. Lé bon ? Alé. La mizik, la mizik, moin la pou shanté. Osi pou mon pèp rényoné, nou va shanté, dansé. La mizik, la mizik, moin la pou shanté. Osi pou mon pèp rényoné, é nou va shanté, dansé. Moin, mi vé shanté pou mon péi. Ousa moin la grandi, moin mi vé shanté pou mon péi. Ousa toultan solèy i briy, oui, dan traka, li lé la, dan la zoi, li lé la, dan la mizèr, li sra toultan la. Dan traka, li lé la, dan la zoi, li lé la, dan la mizèr, li sra toultan la. Moin mi vé antann partou zoué mon mizik. Mèm dan fèstin kréol, nou la bezoin li. Moin mi vé antann partou zoué mon mizik. Mèm dan fèstin kréol, nou la bezoin li. Moin mi vé shanté pou mon péi. Ousa moin la grandi, moin mi vé shanté pou mon péi. Ousa toultan solèy i briy, oui, dan traka, li lé la, dan la zoi, li lé la, dan la mizèr, li sra toultan la. Dan traka, li lé la, dan la zoi, li lé la, dan la mizèr, li sra toultan la. Dan traka, li lé la, dan la zoi, li lé la, dan la mizèr, li sra Toujours là, dans le tracas, lui il est là, dans la joie, lui il est là, dans la misère, il sera toujours là, oui, toujours là. Nou revoilà apré se morso ke nou vien de fèr la, in, out première chanson, bien sûr, et premier clip. Alor, nou va parlé de se klip-la tout de suite, la, in, avec un clip qui a été, enfin, la chanson a été enregistrée chez Johan Sonji, hein, et le clip aussi. Le clip aussi. Le clip aussi. C'est, il a filmé, il a donné à nous les idées où il faut aller. Et les petits scénarios et tout pour ajouter le peps dans la chanson. Enfin, dans le clip, quoi. Ouais, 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 ouais. Et on a l'impression, kan ma regard sa, c'était un clip un peu festif, hein. Tout le monde fait la fête là seulement. Ah oui, là, c'est la chanson ambiante, du coup, c'était un petit peu le but du clip. Ouais, de toute façon, la musique, elle a toujours une connotation ambiance à l'arrière, sinon, elle est pas bon, hein. Elle est pas bon, alors, hein. Et ils ont organisé un pique-nique. Ah non, nou organiz in week-end. In week-end, karéman. Nou la dormi karéman la-o, nou. Ah ouais, ouais, ouais. Lavé Calix osi, égzakt. Lavé Calix osi, té la, oui, franchement, la fé anou plézir. In ti koukou a Calix, hein, ki regard anou. Fé anou plézir, té la. Li té avèk son bopèr, d'ailleurs. Oui, oui, oui. Li té la avèk tout sa famiy, la fé anou plézir ke li té avèk nou. Bien sûr. La, nou lavé monté dopi le samedi soir. Ouais, ouais. Épi nou la di, nou la gard la plas. É bin, nou, apré, nou la fé in ti repa ansanm le dimansh apré-midi, dimansh midi. Ah, dakor, super, super, super. Voilà. Alors, é Sonji la suiv azot tout le long. Ouais, mé Calix, li koné pa. Calix, li koné pa, li voulé fé le clip. Li koné pa, li. Ah bon ? Apré, kan li ariv la, nou di, bin, Calix, vien ou ? Calix, c'est une pièce adaptable, ça, de toute façon. En tout cas, le clip lé super bien fait, hein. Il tourne actuellement sur les réseaux sociaux, sur YouTube notamment, en clip de la semaine chez nous, bien sûr, toute cette semaine. Hein ? Oui. 50 passages dans la journée, dans la semaine. Donc, les gens qui regardent nous à La Réunion, dans l'océan Indien, aura l'occasion de voir ce clip-là, ou de clip. Hein ? Oui, c'est ça. Et puis après, nous va aller voir ali encore tout de suite dans un petit instant, là, tout de suite après l'émission. Tout de suite après cette émission, voilà. Mais juste avant ça, hein, et bien entendu, kan ou fé le premier morceau comme ça, néna beaucoup de gens la rann aou in ti pé sèrvis, la donn aou in gran kou d'min. Bien entendu, premier, mi pans ke out pansé i va vèr out papa. Bien sûr, Jimmy Nati, hein, mi sipoz, hein. Sé li la donn amoin plis anvi de fé se clip-la. É pou moin, sé in surpriz, parske moin, mi savé pa a la baz. Sé kan ma parti o studio pou aranz le morso, parske té zis in ti truk konmsa. Sé konmsa ma apri, li di, oui, Sarah, sa la, mé moin, mi di, koi ? Le clip ? Mi di, ah, néna in clip. Ouais. É sé la, apré, sé in fierté. Pétèt mi pansé pa, mé tout le moun lé fièr de moin. O kolèz, tout le moun i soutien amoin. Papa, momon, le group Kadans Kréol osi. In ti koukou osi a Kadans Kréol. Bien sûr. Ah, Kadans Kréol osi, hein, ouais, ouais, ouais. Tout le moun, Monsieur Pitch, hein, Monsieur Pitch osi. Monsieur Pitch. É voilà. É di amoin, Sarah, kan ou la vi le clip la premièr foi konmsa, hein, dès k'ou la vizioné, hein, premièr foi, hein, pou donn out akor, pou dir k'ou lé OK, kosa la fé aou ? Té la fé, moin, pèrso, sé in joi, sé in fierté, parske mon rèv la réalizé. Moin mèm, mi pansé pa, mi di, té, fodré sort le morso, papa la di bientôt. Mi di, oui, mé bientôt kan ? Moin, mi di, mé dopi, atann, moin, sa. Mé sé la, mon rèv la réalizé, é mi remèrsi bonpé de pèrsone, parske sa la pas dan le clip, té pa vréman prévu. Épi, la arivé, é donk, mi lé kan mèm vréman fièr. Mèrsi papa osi, momon, mon ti sèr, lé dansèz, Emma, Delphine, Louise, Lana, Marie-Alice, Louisette, tout sa la, tout, remèrsiman tout le moun. Bien sûr. É épi voilà, sé in ti fierté. Hein, dakor, alor. Alor, ma alé oir in ti kou ankor papa, parske mi néna ankor in késtion pou poz ali, moin, la, hein, oui, parske sa, Sarah, sé sa premièr, hein, mé i arèt pa in shanson. Non, néna in ti surpriz ankor ki revien apré. Néna ankor dé surpriz apré. Néna in surpriz ki revien. Ouais, ouais. Prochainement. Mé toujour dan le tipik séga, séga piké mèm. Ouais, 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 ouais. É i parl de, la, sèt-la i parl de mizik, mé la, i parl de la mizik mèm, parèy. I parl de la mizik mèm, alor. I parl de la séga piké, i parl de La Rénion, i parl de tout, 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 sa parèy, sé parèy. Ouais, ouais. Hein, hein, dakor. Parèy. Bin, nou atann sa avèk inpasians, alor. Bin, nou osi, nou atann. É toujour fidèl a Studio Sonji, toujour. Ah, toujour, toujour. Hein ? Ouais, ouais, dakor, ouais. Toujour. Un bon, Eh ben, mi diré le meilleur là-bas dans le sud. Oui, on va dire ça, on va dire ça. É kisa i koné pétèt tout La Rénion osi, hein. Ah, ki koné pa Sonji ? Kan mèm. Hein, nou profit fé in ti koukou. Nou profit fé in ti koukou, bien sûr, à Karen osi, à côté, bien sûr, hein, obligé, hein, Sarah, hein. Obligé, obligé, hein. Voilà. D'accord, alors, lé bon, alors. Mé la, sé le mot de la fin. Hein ? Ben, en tout cas, mi tien ankor a remèrsié le group Destination, Sonji, Joanne, les petites danseuses, Lana, Louise, Emma, Delphine, tout le monde ke la partisipé dan mon clip, épi le konpozitèr, hein, papa. Épi en tout cas, mi di azot, ézit pa a rogard le morso. I fé rien, like, komanté, i fé toujours plaisir. Épi en tout cas osi, la suite i atann. Ouais. Donc surprise i ariv bientôt. Bien sûr, alors en tout cas, merci beaucoup, hein, Sarah. Bah, de rien, ça fait plaisir. Merci, Sarah Nati, merci Jimmy, hein. Et tout, Jean-Claude, merci pour toujours l'accueil, toujours au top. Ouais, nou lé kontan d'èt la toujours à chaque fois. Merci, merci, merci beaucoup. Bon, nou rogard le clip tout de suite. Sé bon ? É apré, nou di, ben, une prochaine fois, alors, hein, bien sûr. Voilà, bien sûr. Maintenant ke zot i koné le chemin, koman i fo vnir, hein, lé bon ? Oui, pas de problème. Nou retrouv ? Nou retrouv La Rénion. Allez, à bientôt. Bye bye. La mizik, la mizik, moin la pou shanté. Sé pou mon pèp rényoné, nou va shanté, dansé. La mizik, la mizik, moin la pou shanté. Sé pou mon pèp rényoné, é nou va shanté, dansé. Moin, mi vé shanté pou mon péi. Sa, moin la grandi. Moin, mi vé shanté pou mon péi. Sa, touj solèy, oui, oui. Dan traka, ni la, dan la joi, ni la, dan la mizèr, li sra toujour la. Dan traka, ni la, dan la joi, ni la, dan la mizèr, li sra toujour la. Moin, mi vé antann partou zoué mon mizik. Mèm dan festin kréol, nou la bezoin li. Moin, mi vé antann partou zoué mon mizik. Mèm dan festin kréol, nou la bezoin li. Moin, mi vé shanté pou mon péi. Sa, moin la grandi. Moin, mi vé shanté pou mon péi. Sa, toujour solèy, oui, oui. Dan traka, ni la, dan la joi, ni la, dan la mizèr, li sra toujour la. Dan traka, ni la, dan la joi, ni la, dan la mizèr, li sra toujour la. Dan traka, dan la joi, dan la mizèr, li sra toujour la. Dan traka, dan la joi, dan la mizèr, li sra toujour la. Dan traka, dan la joi, dan la mizèr, li sra toujour la. Dan traka, dan la joi, dan la mizèr, li sra toujour la.